کتنی محبت سان، کتنی محبت ہے میرے دل میں، کیسے؟ مگر ارحان صٲبن کیٛاہ با کھٔڑ ٲر اپارمِس کمرس نا، پران کیٛاہ چھُ یہِ واللہ؟ تہٕ یہِ ژھٕنہِ یِہُس گامہٕ کٮ۪ن شُرٮ۪ن پتھ، یہِ نیرِ یِہُس فٔسٹ۔ تَلہ بہٕ دِمہٕ نظر یہِ پران کیٛاہ چھُ، بہٕ تہِ وٕچھٕ ٲخٕر۔ کیسے دکھاؤں اسے؟ یہِ ریکارڈ ونان۔ ارحان، ارحان صٲب، ہے تَو یِہو ترٛٹھ ؤژھ، یِہو ترٛٹھ، تھاو وۄنۍ۔ اسے؟ تھاو وۄنۍ، تھاو وۄنۍ، بہٕ ژھٕنے وۄنۍ پرٛٮ۪تھ۔ کیٛاہ مےٚ دوٚپ ژٕ پران، ہے لانتی، ژٕ ریکارڈ ونان۔ اتاو کتہِ چھُس ونان ریکارڈ؟ تھاو ریکارڈ۔ تاو یہِ کیٛاہ؟ یہِ وٕچھ، مےٚ ترٛایے 50 رۄپیہِ تہِ یپٲرۍ آیو اکھ اکھ۔ مےٚ دوٚپ ژٕ چھُکھ پران سیوٚد، مےٚ دِژاے تٔمِس 50 رۄپیہِ۔ ژھٕن بلاے، ژھٕن بلاے۔ مےٚ چھا تھوٚمُت؟ یہِ چھُنو، یہِ کہِ چھُنو سبق، چھُنو گوٚو سبق۔ وَلہٕ بہٕ پرناو اَتھ وۄنۍ۔ یہِ چھُنو، کیسے کتنی، وٕزِ کیف تہِ آے میٛاے، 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 گوٚو کتنی۔ میٛاے میٛاے چھُنہٕ، وٕچھ یہِ کیٛاہ چھُ۔ یہِ بہٕ پرٕ تی پٔرۍزِ، ہاں؟ گوٚو ٹھیٖک حض چھُ۔ پَر سا کوئی۔ پَر سا کوئی۔ تہٕ دوٚپ مےٚ، یہِ بہٕ پَرٕ، بہٕ ییٚتہِ کِتابہِ پٮ۪ٹھ۔ دوٚپمَے نا، یہِ بہٕ پَرٕ ییٚتہِ کِتابہِ پٮ۪ٹھ، تی پَرٕ بہٕ تہِ۔ ہے خۄداے میٛانہِ، کَتھ مُصیٖبتَس لوٚگ چھَس۔ ہے خۄداے میٛانہِ، کَتھ مُصیٖبتَس لوٚگ چھَس۔ نو، ژٕ کیٛاہ حض چھُکھ یہِ کَران؟ نو، ژٕ کیٛاہ حض چھُکھ کَران؟ پَر ییٚتہِ پٮ۪ٹھ۔ پَر ییٚتہِ پٮ۪ٹھ۔ کوئی، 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 تو، تو، پے، پے۔ ژےٚ کَتھ چھےٚ وۄنۍ پے؟ یہِ کَتہِ چھُ اَتھَس؟ تیٚلہِ کیٛاہ چھُ؟ بیٚہہ ژٕے پَر، بہٕ درٛاس۔ تَلو نیر۔ پَر۔ تۄہہِ چھُو یِتھی۔ دَپان، "یہ کوئی نہیں، کوئی نہیں، ہوں اکیلا" چھُ جو فیل گژھان چھُ۔ او، مےٚ باسان بہٕ کَرے کٲم، تَلو یورٕ دِمو یَتھ نظرا، نار لوگو یَتھ، پَتہ چھُ سبجیکٹ بَلایا اَتہِ یِوان اَز ایگزامس منٛز۔ دَپان، "ہر شخص ایک ٹانگ لے کے گھومتا ہے، جب بھی کسی سے جھگڑا ہوتا ہے تو کہتا ہے مرغی کی ایک ہی ٹانگ رہتی ہے، اس کو پتا نہیں اس کا ایک ہی ٹانگ رہتا ہے۔" بلاے، کیٛاہ چھُ سورُے فیلٕے یہِ اُردوٗ۔ کرے حالا گٔرل فرینڈ فونا۔ ژھٕن بلاے۔ تو یلہٕ ترٛاوُن یہِ۔ ہیلو۔ وَن سا۔ ہیلو۔ وَن سا۔ آے، ژےٚ چھُے پرواے۔ تہٕ ژٕ ما بَر فِکر، ژٕ ہاے کَرٕ بہٕ پانَے پاس۔ مےٚ چھُ گوٹہٕ تھوٚومُت یاد کٔرِتھ، خطرناک چینلا چھِ مےٚ۔ مےٚ چھُ ژھُنمٕژ ترٛٹھٕے۔ بہٕ کَرٕ کٲم۔ ییٚلہِ مےٚ باسہِ نا تیُتھ، آے بہٕ اَنہٕ سوال کاپی چندس منٛز چانہِ خٲطرٕ، ژےٚ چھُے پرواے۔ مےٚ چھِ بٔڑ بار چینل، ژٕ کَرَتھ بہٕ پانَے پاس۔ ژٕ کیٛازِ چھَکھ فِکر بَران؟ آ، ژےٚ نہ چھُے پرواے کینٛہہ، مےٚ تھوٚو فُل اِنتظام کٔرِتھ خطرناک۔ تو ؤتھِو ترٛا۔ فون ژَٹہِ آوَے۔ تو مےٚ دوٚپ ژےٚ چھے پَنٛنَن کَرِمَژ زنٛگہِ ہیوٚر کُن، ژےٚ چھے کَرِمَژ یِمو کھَرٮ۪و زنٛگہِ ہیوٚر کُن، ہاو، یِمو لٔڑکِیو۔ ہَتاو مےٚ اوس ییٚتٮ۪ن غلط گوٚمُت، یِہوٚے اوسُس وَنان، یہِ کیٛاہ چھُ ییٚتہِ؟ ژٕ وَن تو مےٚ اَکھ کَتھ۔ نہ وَن۔ ژےٚ چھُے باسان، یِہُس نیرَکھا پاس کِنہٕ یِہُس چھُ ژےٚ قسم کھیوٚمُت ژٕ منٛدچھاوَکھ میون ناو۔ تو کیٛاہ چھُ کران، یِہُس نیرٕ بہٕ فٔسٹ پاس، نہ، مےٚ چھُ باسان۔ ہتو یہِ۔ تو کیٛاہ حض یہِ؟ مےٚ کیٛاہ کوٚرُے؟ یورٕ ناو، یہِ حض چھُ اِمپارٹنٹ پی۔ اچھا، وَن سا۔ بہٕ کیٛاہ وَنَے؟ نیرَکھا پاس کِنہٕ نہٕ؟ نہ، دوٚپُے نا، 100% گارنٹی بہٕ نیرٕ فٔسٹ پاس۔ یہِ کُس یہِ باوُل یُس ژےٚ گارنٹی چھِ دِوان؟ نہ، ژٕ اَن نہٕ یِہُنٛد ہیٚچھناوُن۔ نہ، یہِ چھِ میٲنۍ گارنٹی۔ تو کر سا، بہٕ کِتھو پٲٹھۍ نیرَکھ پاس؟ تو یاد نہٕ اوس کِہیٖنۍ تہٕ۔ تو مےٚ آو سورُے چٮ۪تھ، ہاوَے نو۔ ہاو، ہاو۔ وٕچھ۔ تو تھاو لگے، تھاو۔ مےٚ ٲس یِہوٚے اُمید ژےٚ پٮ۪ٹھ۔ ژٕ کَرَکھ یِہوٚے نقلٕے یوت۔ تو کیٛاہ نقل کَرَکھ، ترٛٹھ پیٚیہِ اَتھ نقلَس۔ وَلہٕ بہٕ پَرناوَکھ، وَلہٕ بہٕ ہیٚچھناوَکھ۔ کیٛاہ تہٕ ژٕ مےٚ دِ گۄڈٕ نقل وَٹنہٕ وۄنۍ۔ تَلہ بہٕ ہاوَے، وٕچھ پَرُن کِتھ پٲٹھۍ چھُ آسان۔ تَلہ پَرناو وٲر رَژھا۔ یہِ گوٚو ٹوٚنٛگُر۔ اَوَے۔ یہِ گوٚو پول۔ اَوَے۔ یہِ گوٚو شوٗپ۔ اَوَے۔ یہِ گوٚو، ہاو، کیٛاہ چھِ تَتھ وَنان، ترٛامہٕ ڈَبہٕ یَتھ منٛز ژۄچہِ کَران۔ تَو یَلہٕ ترٛاو۔ کیٛاہ حض یہِ؟ ہتا یہِ کیٛاہ، ڈُل تہِ ہاو، ڈُل تہِ ہاو۔ تو وٕچھ ترٛٹھ، یہِ ناو چھُنہٕ ڈُل۔ یہِ وٕچھ ژھوٚٹ چُل تہِ۔ کَتہِ چھُ ژھوٚٹ؟ یہِ کیٛاہ، تہِ؟ یہِ کیٛاہ؟ تو وٕچھ ترٛٹھ، یہِ آو ألِف۔ وۄنۍ کیٛاہ پَرناوَے تیٚلہِ ژےٚ بہٕ؟ ییٚلہِ نہٕ مےٚ وَسہِ، ژےٚ کَتہِ وَسی تیٚلہِ؟ نو، ژٕ چھُکھ دوٚیمہِ فیل، وۄنۍ واتہٕ کَر ناینتھ پاس چھُس، مےٚ تَگہِ۔ نو، ناینتھ پاس، دوٚیمہِ فیل، یہِ ہِشی کَتھا لَگیا۔ کیٛاہ حض یہِ؟ یہِ آو ہِشی کَتھا، حدٕ وَنُن ہِشی ناو۔ وَن، اِک اور اِک دل جلے۔ اچھا۔ اِک اور اِک دل جلے۔ اگر زیادٕ دۄدَس آب ترٛاوہوس۔ جو باپ اپنے بیٹے کو پڑھانے کو بولے، وہ اس دنیا سے چلا جائے۔ کیٛاہ ژٕ چھُکھ مےٚ سَمجھاونٕچ کوٗشِش کَران لَگیو؟ جاؤ۔ نا، مےٚ چھُ شک۔ نا، یہِ کہِ یَتھ پٮ۪ٹھ تہِ چھِ، یَتھ پٮ۪ٹھ تہِ یی چھُ لیٖکھِتھ، یہِ کیٛاہ۔ کَتہِ چھُے؟ اِک اور اِک دل جلے۔ تیٚلہِ چھُے ژےٚ یَتھ ورُق اِمپارٹنٹ۔ آ، بِلکُل، ماسٹر اوس دَپان، دوٚپُن یِہوٚے ورُق چھُ اَتہِ زبردست، یِہوٚے۔ یہِ کیٛاہ؟ رَٹھ سا، یہِ گوٚو اِمپارٹنٹ ورُق اکھ۔ یہِ تھاو ژٕ تیٚلہِ چندس منٛز۔ وٕچھ، وٕچھ، وٕچھ نا، بہٕ وَنو، گۄڈٕ بوز کَتھ، وٕچھ تہِ چھُے ژےٚ نقل کَرُن، یہِ تہِ گژھِ نقل، پَتہٕ رَٹھ بیٛاکھ تھاو ٹوپہِ۔ رَٹھ۔ بیٛاکھ تہِ، چلو۔ یہِ نو، ژےٚ ژٔٹِتھ اوس نہٕ وۄنۍ۔ اَدٕ یہِ وٕچھ، کۄس ہن چھےٚ ژےٚ اِمپارٹنٹ؟ ژٕ وَن، سۄ ہن تھاوَے ژےٚ بہٕ بیگَس منٛز۔ اَتا تَلا دِ، ناو۔ تَلا دِ یہِ کُن۔ رَٹھ، رَٹھ۔ آ، باورٕ أمۍ سۭتۍ آو ژٔٹِتھ۔ یہِ کۄس؟ مےٚ ووٚن آے، ہَتو۔